स्‍युजी, अनि काबगब लस्‍युजी। अनि थे बलिदान चाहिँ परमेश्‍वर आबादेन छ्‌याम य्‍हाङ गिककेन तबा मुला। आमेन। प्रभुदा साँच्‍चै नै चु भजनग्‍याम मोइगु तगै। फेप्‍को चु धुइरी य्‍हाङनी अर्को भजनदानोन य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सीमान गोगे है त। य्‍हाङनी 114 नम्‍बरला भजन तगै, तिनी तिनी भिना न्‍हङगर भिना मिलुइला तिलाई भरारी। आमेन। साँच्चै नै छार जुनी थार्बाला ग्‍यालाम येशू ख्रीष्‍टरीन मुला। हालेलुया। तिग्‍दा भिसम येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्जी कि ह्राङसे ह्राङदान है घोषणा लजी कि ङानोन सत्यला ग्‍याम हिन्‍ना है। जुनसे ङादा पछ्याप लला, जुनसे ङादा विश्‍वास लला, थे खाइमाएनोन सिसेला आरे। चु भिबा मतलब चा है, जहाँ कतिपय य्‍हाङसे डाइरेक्ट यारी शाब्दिक अर्थ त गोमा चाहिँ है, गलत तरिका है गोबा मुला। तर खाइमै सिसेला आरे भिबा चा यारी पापला दासत्वग्‍याम पापसे लमा जम्‍मान म्‍हि सिसी जिन्‍बा मुबा। भिसम थे येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लबासे लमा, येशू ख्रीष्‍टला कासे तिनी थे पापग्‍याम स्वतन्त्र लबासे लमा थे म्‍हि फेरि पनि तिग्‍दा मुला, छोन्‍बो तबा मुला है। थे म्‍हि खाइमाएनोन सिसेला आरे, अनन्तताला जुगजुगधोनाला ल्‍हुइ थेसे याङ्सेला मुला। हालेलुया। प्रभुदा मोइगु तगै। साँच्चै नै चु धुइरी फेप्‍को य्‍हाङनी अझै पनि य्‍हाङला परमेश्‍वरदा अनि मोइगु अनि प्रशंसा, जय जयकार, आराधना लगे। चु धुइरी चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन य्‍हाङदा लबारी है आखम्‍बा माया अनि दया तिनी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा उन्‍बा मुला। ह्राङला गिककेन झा ख्रीष्‍ट येशूदा है चु जम्‍बुलिङला लागिरी पुइखसीनन है साँच्चै नै थे दया, थे घ्रेन माया चा तिनी य्‍हाङदा येशू ख्रीष्‍टग्‍याम उन्‍बा मुला। थेतबेलामा है ल्‍हानान धुइरी य्‍हाङनी दुगु है यहाँरी तिगै बेला यहाँरी अशान्ति, यहाँरी पापला दासत्वरी तबसे लमा जम्मन जम्मन खाल्ला, है? यहाँरी जम्मन दुष्टताला, अधार्मिकताला गेगदेरी अल्झब तसी चिबा मुबा हो, है? खाइह्रङ् लसी ङाइ सेमरी साल्‍बा याङ्ला, खाइह्रङ् लसी ङाइ ओजा तिगै बेला, है? चु दुङ्‌गालग्‍याम ङाइ खानङरी छुटकारा तला भिबा म्‍हन्‍बा मुबा य्‍हाङसे। तर ख्रीष्‍ट येशूरी तिनी य्‍हाङसे, है, सेमला दुङ्‌गाल साल्‍बारी चा येशू ख्रीष्‍ट बाहेक अर्गु खालैनोन आरे। हालेलुया। एकदम येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बा मुला, ङाइ एनीगदेला सेमदा साल्‍ना लला, है, जम्‍मान ब्‍लप्‍बागदे ङामा गुलारी खउ, है, ङाइ तिनी एनीदुगुला, एनीगदेला जम्‍मान सेमला, है, दुङ्‌गालदा चा साल्‍ना लला भिसी म्‍हन्‍बा मुला। ङाइ ङाला शान्ति एनीगदेदेन छ्‌याम ख्‍लाबा मुला, जुन शान्ति, है, एनीदेन छ्‌याम बास तबा मुला, है, थे शान्‍तिसे तिनी साँच्‍चै नै य्‍हाङदा आनन्‍दित तुल्याब लबा मुला। प्रभुदा मोइगु तगै। फेप्‍को चु धुइरी य्‍हाङनी चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा भिबा चु भजनदा गोबान अनि प्रशंसा अनि मोइगु य्‍हाङला परमेश्‍वरदा फुल्‍गे है त। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍से लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे लजी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍से लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। थुजेसे मोला चु ङाला सेमहेन्‍से, थुजेसे मोला चु ङाला सेमहेन्‍से। पापला गेरी ग्‍याल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासे पिन्‍जी। ङाला पापला धुइ म्‍हुइसी प्रभु क्रुसरी च्‍योसे पिन्‍जी। पापला गेरी ग्‍याल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासे पिन्‍जी। ङाला पापला धुइ म्‍हुइसी प्रभु क्रुसरी च्‍योसे पिन्‍जी। जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। जम्‍बुलिङला, जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। ओ, येशूसे लजी ङादा। येशूदा ङोसेबा धुइरी जहिले अशान्‍तिरी चिमुबा। प्रभु आबाला कोलामन जहिले ङादा क्राबा खमुबा। ओ, येशू नाङो आसेबा धुइरी जहिले अशान्‍तिरी चिमुबा। प्रभु आबाला कोलामनसे जहिले ङादा क्राबा खमुबा। क्राला आतो खम्‍बुला भिसीनम येशूसे ङ्‌योइजी ङादा। ओ, क्राला आतो खम्‍बुला भिसीनम येशूसे ङ्‌योइजी ङादा। ओ, येशूसे ङ्‌योइजी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। थुजेसे मोला चु ङाला सेमहेन्‍से। ओ परमेश्वर आबा, ङन्‍ना चु सेमहेन्‍सेन ह्राङला थुजिसे फुल्‍ला। तिग्‍दा भिसम ह्राङसे ङन्‍दा जुनी जुनी दोना थार्बा पिन्‍बा मुला। जुग जुग दोनाला ल्‍हुइ तिनी ह्राङसे ङन्‍दा दोन्‍बा मुला। कि ह्राङथोरी विश्‍वास लबासे लमा तिनी ह्राङला कासे ओच्‍छे ह्राङ ङन्‍ना लागिरी सिस्‍युजी। अनि साँच्‍चीन ह्राङला बलिदानसे लबासे लमा तिनी ङन्‍ना लागिरी थे जुग जुगला थार्बा तिनी ह्राङसे ङन्‍ना लागिरी प्रभु साँच्‍चीनै दोन्‍बा मुला प्रभु। धन्‍यवाद मुला। जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन दया ङन्‍दा उन्‍बाला लागिरी प्रभु। ओ प्रभु आबा, धन्‍यवाद मुला ह्राङदा। धन्‍यवाद मुला। उजुचे मुला चु। ओ प्रभु, ह्राङदा सेमहेन्‍सेन थुजिसे फुल्‍ला। साँच्‍चै नै ङन्‍ना जम्‍मान पापसे प्‍लिङ्बा, अधार्मिकतासे प्‍लिङ्बा ल्‍हुइरी ह्राङला धार्मिकतासे ङन्‍दा प्रभु धर्मी स्‍होबा मुला। अनि ङनीदा प्रभु साँच्‍चै नै ह्राङसे थार्बा पिन्‍बा मुला। ह्राङथोरी विश्‍वास लबासे लमा ङनी साँच्‍चै नै फेरी पुनः सोबा मुला प्रभु आबा। तिग्‍दा भिसम ह्राङसे विश्‍वास लबा मुला। यदि जुन चाहिँ ङादा विश्‍वास लला थेनीगदे खाइमै सिसेला आरे, फेरी थेनीगदे सोसेला मुला भिसी ह्राङसे सुङ्बा प्रभु आबा। तिग्‍दा भिसम ह्राङनोन सत्यला जुनी पिन्‍बा परमेश्‍वर हिन्‍ना। धन्‍यवाद मुला। हो, हो। पापला ग्‍योइरी क्‍याल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासे पिन्‍जी। ङाला पापला धोइ पुइसी प्रभु क्रुसरी च्‍योसी पिन्‍जी। हो, पापला ग्‍योइरी क्‍याल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासे पिन्‍जी। ङाला पापला धोइ पुइसी प्रभु क्रुसरी च्‍योसी पिन्‍जी। प्रभु, ङाला पापला जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। साँच्‍चै नै। जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। ओ, येशूसे लजी ङादा। धन्‍यवाद मुला प्रभु आबा। जम्‍बुलिङसे पिन्‍बारी आखम्‍बा थे शान्‍ति, घ्रेन दया अनि जम्‍बुलिङला खालै पनि व्यक्तिसे, खालै पनि म्‍हिसे पिन्‍बारी आखम्‍बा थे थार्बा तिनी ह्राङसे ङन्‍ना लागिरी दोन्‍बा मुला, जुन थार्बा चा जुग जुग धोनाला लागिरी हिन्‍ना। प्रभु धन्‍यवाद मुला प्रभु आबा। ङन्‍ना जम्‍मान थिबा सेमगदेदा ह्राङसे थुइबा मुला। शैतानना बन्‍धनग्‍याम, दुष्‍टताला जम्‍मान अखडागदेग्‍याम प्रभु ह्राङसे ङन्‍दा स्वतन्त्र लबा मुला। ङन्‍दा प्रभु ह्राङसे विजय ढाना लबा मुला प्रभु आबा। धन्‍यवाद मुला ह्राङला लागि, ह्राङला थे जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन थार्बाला लागिरी प्रभु आबा। धन्‍यवाद मुला, तिनीला चु म्‍हुन तिनीला धिन ह्राङसे ङनीगदेदा दोन्‍बा मुला। साँच्‍चै नै ह्राङला आत्‍मासे ङन्‍से चु था याङ्बा मुला कि ह्राङसे ङन्‍ना लागिरी जुनी पिन्‍बा मुला। ह्राङसे ङन्‍ना लागिरी प्रभु साँच्‍चै नै ह्राङला ल्‍हुइदा बलिदान पिन्‍बा मुला। ह्राङसे ङन्‍ना लागिरी साँच्‍चै नै ह्राङला कादा प्रभु बगब लबा मुला भिसम ह्राङला आत्‍मासे ङन्‍दा प्रेरणा लबा मुला। पवित्र आत्‍मा ह्राङला सत्यतारी, ह्राङला शक्तिरी, अनि साँच्‍चै नै परमेश्‍वरदा प्रशंसा लबाला लागिरी ह्राङसे ङन्‍दा ह्रो लोसेबाला लागिरी धन्‍यवाद मुला। तिनीला म्‍हुन, तिनीला धिन ह्राङसे ङन्‍दा दोन्‍बा मुला प्रभु आबा। साँच्‍चै नै जम्‍मान म्‍हिगदेला प्रभु थे नइबा सेमदा अनि खराब, प्रभु पापसे प्‍लिङ्बा थे अधार्मिकताला ल्‍हुइदा ह्राङसे शुद्ध लबा मुला, ह्राङसे पवित्र स्‍होबा मुला। अनि ह्राङसे थे दुष्‍टताला बन्‍धनगदेग्‍याम छुटकारा अनि स्वतन्त्र लसीमान्‍मी, अनि थे थार्बा, थे ढाना लबाला ल्‍हुइ चा ह्राङसे ङन्‍दा दोन्‍बा मुला, प्रभु आबा। धन्‍यवाद मुला। चु धुइला लागिरी जम्‍मान आराधना प्रशंसा केवल ह्राङ परमेश्‍वरला छानरी ङन्‍से चढब लला। ह्राङ पवित्र आत्‍माला शक्तिग्‍याम येशू ख्रीष्‍टरी य्‍हाङला परमेश्‍वरदा सदन सदन मैगो अनि प्रशंसा तगै भिबान तिनीला चु जम्‍मान प्रशंसा जयकार येशूला छानरी चुल्‍ला। येशू प्रभुला छानरी। आमेन। तला य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वरदा य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी य्‍हाङसे मैको लसी जिन्‍बा मुला। चु धुइरी य्‍हाङ दारेम परमेश्‍वरला बचन छान्‍बा निबान मुला। परमेश्‍वरला बचनना लागिरी य्‍हाङला गुङरी य्‍हाङला विशेष लसी क्यानाडाग्‍याम पास्टर रुबिन बोमजन आस्‍याङ तयार तैसिन मुला। य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वरला बचन छान्‍बा लागिरी अनि छोन्‍बो परमेश्‍वरला बचन बासी धोखा मुला क्यानाडाग्‍याम। तला बचनला लागिरी य्‍हाङ तुन्‍बारी प्रार्थना लइ। अनि चु धुइरी य्‍हाङ प्रार्थना लसी य्‍हाङला बचन दोन्‍छ्याल मुला। प्रभु येशू ह्राङदा धन्‍यवाद, तिनीला चु ज्‍यबा दिनना लागिरी अनि ज्‍यबा धुइला लागिरी। परमेश्‍वर दारेम प्रभु ह्राङला आराधना ह्राङला मैको लसी दारेम ङनी ह्राङला छोन्‍बो बचन छान्‍बारी निबान मुला। ह्राङला जा प्रभु क्यानाडाग्‍याम पास्टर ओब्रो रुबिन आस्‍याङ फेप्‍खा मुला। ह्राङला जाला स्‍याल्‍डी ह्राङ तस्‍युगो, ह्राङला जा माध्यम हिन्‍ना, घोना लबा शक्ति पवित्र आत्मा ह्राङ फेप्‍खा। ह्राङला शक्तिशाली आत्मा ह्रो ला भिसी ङा बिन्‍ती लला। चु बचन धुइ, चु धुइरी प्रभु ह्राङला आत्मा ह्रो ला भिसी बिन्‍ती लला। परमेश्‍वरला आत्मासे हालेलुया गे ला भिसी ङाइ चु बिन्‍ती लला। धन्‍यवाद मुला, चु बचन धुइ ह्राङला छ्यारी चोल्बन रोरीला येशू प्रभुला छानरी। आमेन। तला दोसीनन ह्राङनी बेनादान य्‍हाङला चु गेदाङरी स्वागत मुला, देन मुला है। ह्राङनी जुन जुन ग्‍लारी धन्‍छ्‌याजी थे ग्‍लाग्‍यामसे य्‍हाङला परमेश्‍वरला मुख सिजी मुला। दारेम चु धुइरी य्‍हाङला चु बचन धुइ य्‍हाङला पास्टर आबादा ङाइ दोन्‍जी, ह्राङसे किन खम्से मुला। लसो फ्याफुल्‍ला। लसो हिन्‍ना, लसो मेमे। लसो, लसो। जम्‍मानन जय मसीह, फ्याफुल्‍ला मुला। तिनीला दिन समय तिनी य्‍हाङला के चाहिँ, दान्‍दे य्‍हाङला भदौ महिना तला, र तिनी 14 तारिक तला, 14 गते तला। य्‍हाङला चुरी चाहिँ तिनी अङ्ग्रेजीला चाहिँ 24 तारिक, 2024ला चाहिँ तिनी 29 तारिक हो। र अनि 29 तारिक हाल्दा। र अनि धन्‍यवाद मुला मेमेदा चु तिनीला बचन पिन्‍बाला लागि। जम्‍मान फुक्तन धोक्तन जम्‍मानन जय मसीह मुला ह्राङदुगुदा, बेनन जालान सुबला मुला ह्राङदुगु। तिनीला बचन थैबा लागि, तिनीला आराधना लबा ह्राङला मेमे मदन मेमे, जा जम्‍मान ताज लोसिनम प्रभुला आराधना लबा मुला। मैबा लमुला। र तिनी धन्‍यवाद, प्रभुदा धन्‍यवाद तगै। तिरेले तिले भिसमी य्‍हाङ दिला धोना य्‍हाङ खाङ खाङ मुबा भिसमी तिनी य्‍हाङदा प्रभुसे रुप लमुला। तिले भिसमी हिब्रू 10ला 25री मुला, कति जनाको संगतिमा नजाने बानी हुन्छ, तर हामी चाहिँ एक साथ भेला हुन नछोडौँ भिसीनम पाङ्बा मुला है। य्‍हाङ रुप तबारी आख्लाप राता। तिरेकुनु प्रभु खामकुन चाहिँ है, एदुगु चाहिँ एनी स्थिर चिबा आरेसम एनी खलाला, ब्ले खलाला तिरेकुनु एनु भिसीनम पाङ्बा मुला। थेला लागिरी य्‍हाङसे ख्लाप राता, य्‍हाङ चिबारी आख्लाप राता मुला। दिनसे म्‍हुनसे य्‍हाङ हरेक समय प्रार्थनारी निरन्तर ङाच्‍छा बढ्ता तला, निरन्तर चितोला। तिले भिसम नि प्रभुसे य्‍हाङदा किन्‍बाला मुला। र ह्राङदुगुला गुङरी ङाइ तिनीला बचन, ङाइ उन्‍बा बचन बासी खमुला। दोस्रो कोरिन्थी 5 न्‍हङला चुरी 1 हेन्‍से चुरी 10 धोना जे मुला। दोस्रो कोरिन्थी 5 ला 1 हेन्छे 10 धोना मुला। ङा चुरी, हाम्रो स्वर्गीय वासस्थान भिमुला। हाम्रो स्वर्गीय वासस्थान। अनि य्‍हाङला चाहिँ दिम चाहिँ प्रभुसे सेङ्मला दिम मुला भिसी पाङ्मुला य्‍हाङला तुङरी। चु सात जम्मनले तिगै आहिन, चु संसाररी भिबा य्‍हाङला दिम तिरिङ हिँडेला सुबला लागि जे हो। र चुरी तिरिङ जस्तो मामुसे सेङ्गै जस्तो, जस्तो जे लगाइ है, तर य्‍हाङसे चु संसार ख्‍लासी नितोःबा तमुला। थे लमाखेरी य्‍हाङसे चु संसारला दिमरी चितेधोना य्‍हाङसे प्रभुला महिमा लतोःबा है, प्रभुला महिमा लतोःबा, प्रभुदा धन्यवाद पिन्‍तोःबा ग्‍यातरी य्‍हाङ निरन्तर ङाच्‍छा बढब तबला। र तिले भिसम प्रभुसे तिला य्‍हाङदा, य्‍हाङ संसाररी खाङखाङ मुबा थियो, र तर प्रभुसे य्‍हाङदा ह्रुप लजी। तिले भिसम तिमीहरूको नाउँ म काढी काढीकन बोलाउनेछु भिसीनम वचन चाहिँ भिमुला। य्‍हाङदा मिन ङोसी ङोसीन य्‍हाङदा प्रभुसे य्‍हाङदा ङोतोमला प्रभुला राज्यरी। र य्‍हाङ प्रभुला राज्यरी मुला, य्‍हाङ संसाररी मुसै पनि य्‍हाङ प्रभुला राज्यरी मुला। र य्‍हाङ तिले भिसम वचन चाहिँ यूहन्‍ना सुसमाचारला वचन चाहिँ मुला। एनीदुगु संसारला आहिन हो, तर एनी संसारला मुसम एन्‍दा संसारला म्‍हिसे माया लसेम्‍बा, प्रेम लसेम्‍बा, भिसम एनी संसारला आहिन। एन्‍दा ङाइ संसार हान्‍से ङाइ किन्‍बा लमुला एन्‍दा भिसीन प्रभुसे पाङ्मुला है। तेला मी य्‍हाङ संसारला आहिन। य्‍हाङ संसाररी मुसै पनि य्‍हाङ संसारला आहिन। य्‍हाङ प्रभुसे य्‍हाङदा किन्‍बा लमुला, य्‍हाङ प्रभुसे चुनो लबला, य्‍हाङला जात हामी कोदुकुदा है। चुरी ङा सरसर निबा र य्‍हाङला प्रार्थना लजिनु मुला। हाम्रो स्वर्गीय वासस्थान भिसी मुला, किनभने हामी जान्दछौँ कि हामीले बास गरेको यो पार्थिव शरीर ढली गए तापनि स्वर्गमा अनन्तसम्म रहने परमेश्वरले दिनुभएको हाम्रो घर छ, जो हातले बनाएको होइन। च्‍यागो त कादे ज्‍यबा मुला है। म्‍हिला य्‍हाङ म्‍हिसे यासे सेङ्बला या दिम आहिन बगा। है, म्‍हिसे सेङ्बला, म्‍हिसे यासे सेङ्बला दिम आहिन। चा थे जा प्रभुसे या प्रभुला वचनग्‍यामसे सेङ्बला दिम मुला। थे जा दिमरी य्‍हाङ तिरेकुनु नितोःबा मुला। है, य्‍हाङसे नितोःबा मुला। तर य्‍हाङसे नितोःबा भन्‍दा ङाच्‍छा य्‍हाङसे प्रभुदा ङोसेसिनम य्‍हाङदा प्रभुदा पछ्याब लतोःजी। य्‍हाङसे प्रभुदा पछ्याउला भन्‍दा ग्‍याम जा सोबा य्‍हाङ थे ग्‍यामरी भ्रबाला लागि प्रभु भ्रबाला ग्‍यामरी य्‍हाङ भ्रतोःजी। प्रभुला लिच्‍छा लिच्‍छा य्‍हाङ भ्रबा, खाइमाने ख्‍लाबा आतनी है। खाइमाने ख्‍लाबा आतनी, प्रभुदा म्‍लेबा आतनी। तिले भिसम पाङ्‌मुला प्रभुसे एनीदुगुसे ङादा ख्‍लासै ङादा म्‍लेसै पनि ङा एन्‍दा ङा खाइमाने आम्‍लेबा, खाइमै एन्‍दा ङा याद राखला भिसीनम है प्रभुसे कादे ज्‍यना पाङ्‌मुला है। कादे ज्‍यबा पाङ्‌मुला। एन्‍ना आबा आमासे ख्‍लाला, म्‍लेखम्‍ला, थे तिनीकुनु टुहुरा लला एन्‍दा। तर एन्‍दा ङा टुहुरा आख्‍ला भिसीनम है सुसमाचारला वचनरी पाङ्‌मुला, यूहन्‍नाला वचनरी। तिमीहरूको बुबा मम्‍मीले तिमीलाई टुहुरा छोडे तापनि म तिमीलाई टुहुरा छोड्दिनँ भिसीनम प्रभुसे भिमुला। थे लमाखेरी तिले भिसमी, किनभने हामी जान्दछौँ कि हामीले बास गरेको यो पार्थिव शरीर ढली गए तापनि स्वर्गमा अनन्तसम्म रहने परमेश्वरले दिनुभएको हाम्रो घर छ, जो हातले बनाएको होइन है, हातले बनाएको होइन। तिले भिसमी, 2 री भिमुला चुरी, यहाँ वास्तवमा हामी व्याकुल बन्छौँ र स्वर्गीय डेरा धारण गर्ने उत्कट इच्छा गर्छौँ। है, हामी अब डेरा हाल्छौँ हामी, होइन, हामी व्याकुल हुन्छौँ है, हामी थकित हुन्छौँ। तर प्रभुले के भन्छ भने, आज यहाँ वास्तवमा हामी व्याकुल बन्छौँ र स्वर्गीय डेरा धारण गर्ने इच्छा, उत्कट इच्छा गर्छौँ। 3, 3 री, तिले भिसमी, किनभने त्यो धारण गरेर हामी नाङ्गा हुने छैनौँ। किनभने त्यो धारण गरेर हामी नाङ्गा हुने छैनौँ। 4, किनकि यस डेरामा हुँदा चिन्ताले हामी सुस्केरा हाल्छौँ। हामी नाङ्गा हौँ भनेर होइन, तर अझ बढी वस्त्र धारण गरौँ भनेर हो कि हो, ताकि जो मरणशील छ त्यो जीवनमा समावेश होस् है। तिले भिसमी य्‍हाङ चु दिमरी मुमाखेरी, य्‍हाङ संसारला दिमरी मुमाखेरी य्‍हाङदा चिन्ता तमुला, य्‍हाङदा तिला तमुला, दुःख तमुला, चाबारी आयोबा, कोन्‍बारी आयोबा, है, कादे दुःख बिमार तमुला, तिग तमुला, ए, तिले भिसा हो, भिसी य्‍हाङदा खेम्‍बा तमुला, सेमरी य्‍हाङसे ढन्‍बा तमुला। तर तिले भिसम य्‍हाङ जा चाहिँ शरीररी मुला, य्‍हाङ संसाररी मुला, य्‍हाङदा दुःख तमुला, य्‍हाङदा समस्या तमुला, लाबालुङ खाला है, विभिन्न समस्या खाला। तर तिले जा य्‍हाङ चाहिँ य्‍हाङला सेम जा प्रभुरी ततोःजी है, य्‍हाङला सेम जा प्रभुरी ततोःजी। प्रभुसे य्‍हाङला लागि दिम सेङ्बला मुला, थे मार म्‍हुइसे सेङ्बला दिम आहिन बगा। थे प्रभुला वचनग्‍यामसे सेङ्बला दिम, थे अनन्तला दिम, अनन्तला राज्य है। थे अनन्तला राज्य थे खाइमैनु थे अन्त आतबा दिम। जा थे, जा य्‍हाङसे विश्‍वास लबा मुला थे दिमरी निबाला लागि य्‍हाङसे है, थे दिमरी निबाला लागि य्‍हाङसे विश्‍वास लबा मुला। तर विश्‍वास जा याकूबला वचन भिमुला, विश्‍वास र काम है, विश्‍वास र काम, याकूबला 2 ला थेरी 26 पदरी भिमुला है, विश्‍वास र काम है। आज काम विश्‍वास छ, तर यदि उसले काम गर्दैन भने विश्‍वासले उसलाई खान दिँदैन। तर काम छ, तर विश्‍वास छैन भने हुँदैन। तर उसको चाहिँ आज विश्‍वास गर्‍यो, तर उसले चाहिँ दिनदिनै उसले सङ्गति जाँदैन भने, उसले प्रभुलाई पुकार्दैन भने, उसको दिनदिनै उसको विश्‍वास मर्दै, मर्दै, मर्दै जान्छ। र उनी आज, किनकि प्रकाशको वचनले भन्छ कि चिसो कि तातो कि मनतातो भए हुन्थ्यो भिबा मुला है। फेरि प्रकाशला वचन 2 ला थेरी वचन मुला। तातो मनतातो भए हुन्थ्यो भिमुला। अनि अब विश्वासी आज हेर्नुहोस् त, आज है, आज चिसो कि तातो मनतातो भए हुन्थ्यो। तर आज विश्वासी कति चाहिँ सेलाइराखेको छ, कति राम्रो म्‍हिदुगु सिम्‍सी चिमुला, होइन? ङा विश्वासी भिमुला, ग्‍यामरी स्‍यामा जयमसी, दिमरी स्‍यामा जयमसी भिबा दोमुला। तर त सेवारी आसेमला, होइन? सेवारी आसेमला। थे दा प्रभुदा मैले पुकारेको छु, मैले घरमै बसेर मैले वचन पढ्छु भिमुला, होइन? हो, वचन पढ, जे गर, जसो गर, तर पनि य्‍हाङ सङ्गति निबा जा, य्‍हाङ निरन्तर प्रभुदा पछ्याब लबा जा य्‍हाङला ग्‍यात हो। तिनी प्रभुसे खाते खाते ह्रङ्‌बा य्‍हाङला लागि ग्‍यार लाजी, होइन? खाते जा प्रभुसे ग्‍यार लाजी, य्‍हाङला लागि कति ग्‍यार लाजी, संसाररी भ्रासी सुसमाचार लाजी, य्‍हाङला दुःख लाजी, य्‍हाङला लागि तोबा चाजी, य्‍हाङला लागि कोर्रा चाजी, है? य्‍हाङला लागि कोर्रा चाजी। थे कोर्रासे य्‍हाङ बिमार जा तामाखेरी तिला, पहिला पत्रुस 2ला, है, 2ला 24 पदरी बिमुला, अनि उहाँको कोर्राको चोटले तिमीहरू निको भएको छ बिमुला, है? फेरि जा फिलिप्पीमा नि उहाँले कोर्रा खानुभयो, कति सहनुभयो, उहाँले गिल्ला खानुभयो, सबै कुरा सहनुभयो उहाँले। र त्यही बेलामा नै म्‍हिसे गोबारे सेबारे जा है, कति ह्रङ्‌बा प्रभुसे ग्‍यार लबा मुला है। किनकि यस डेरामा हुँदा चिन्ताले हामी सुस्केरा हाल्छौँ, हामी नाङ्गा हौँ भनेर होइन, तर अझ बढी वस्त्र धारण गरौँ भनेर हो, ताकि जो मरणशील छ त्यो जीवनमा समावेश हो। अनि वस्त्र धारण गरेको चाहिँ वचन हो है, वचन। तर अझ बढी वस्त्र धारण गर बिमुला। त्यो वस्त्र चाहिँ परमेश्वरको वचन हो। त्यो वचन चाहिँ हामी चाहिँ य्‍हाङ चाहिँ जबरजस्ती चाहिँ य्‍हाङ चाहिँ निरन्तर य्‍हाङ ङाच्छा बढ्तादोजी है। हाम्रो मरणशील छ यो, त्यो जीवनमा समावेश होस् बिसिम बिमुला। 5, तब हामीलाई यस कुराको निम्ति तयार पारिदिने परमेश्वर नै हुनुहुन्छ, जसले हामीलाई बैनाको रूपमा पवित्र आत्मा दिनुभएको छ। आमेन है। अझ 5 पदमा भन्छ, अझ 5को पदमा, 5मा भन्छ, अब हामीलाई यस कुराको निम्ति तयार पारिदिने परमेश्वर नै हुनुहुन्छ, जसले हामीलाई बैनाको रूपमा पवित्र आत्मा दिनुभएको छ। हालेलुया। अनि एफिसीको वचनमा पनि 1को 13 पनि भन्छ है, 1को 13 भनेको छ, एफिसी 4को है, अझ 30मा पनि भनेको छ है, उहाँले बैनाको रूपमा परमेश्वरले हामीलाई, उहाँले बैनाको रूपमा हामीलाई उहाँको छोराछोरी बनाइसक्नुभएको छ। उहाँले हामीलाई बैनाको रूपमा हामीलाई परमेश्वरले उहाँको छोराछोरी बनाइसक्नुभएको छ है। य्‍हाङला जा जामे कोलादुगुदा प्रभुला राज्यरी बोर्बाला लागि प्रभुसे य्‍हाङला लागि जम्‍मान लासी नोमुला। तर य्‍हाङसे निरन्तर चा प्रभुदा है सेवा लबारी य्‍हाङ चा ङाच्छा बढ्तादोजी है, ङाच्छा बढ्तादोजी। र किनभने अब हामीलाई यस कुराको निम्ति तयार पारिदिने परमेश्वर नै हुनुहुन्छ, जसले हामीलाई बैनाको रूपमा पवित्र आत्मा दिनुभएको छ। 6, यसै कारण हामीलाई सम्पूर्ण भरोसा छ। हामी जान्दछौँ कि हामी जबसम्म शरीरमा रहन्छौँ, तबसम्म प्रभुबाट अलग हुन्छौँ, बिबा मुला चुरी है। यसै कारण हामीलाई सम्पूर्ण भरोसा छ। हामी जान्दछौँ कि हामी जबसम्म शरीरमा हुन्छौँ, रहन्छौँ, तबसम्म प्रभुबाट अलग हुन्छौँ, बिबा मुला है। हामी प्रभु, अनि जब शरीरमा हुन्छौँ, हामी अलग हुन्छौँ, तर प्रभुसँग रहेर हामी चाहिँ दिनदिन प्रतिदिन परमेश्वरलाई महिमा गर्ने हामी छोराछोरी हुनुपर्दछ है। र 7ले भन्दछ, किनकि हामी विश्वासद्वारा हिँड्छौँ, देखिने कुराको आधारमा होइन है। 7ले भन्छ, किनकि हामी विश्वासद्वारा हिँड्छौँ, देखिने कुराको आधारमा होइन। य्‍हाङसे म्राङ्बा लासी भ्राबा होइन, तर य्‍हाङला चाहिँ भ्राबा जातिदा चाहिँ हामीले चाहिँ एउटा हाम्रो लाइफ चाहिँ हाम्रो त विश्वासीको चाहिँ हिँड्ने लाइफ है, हाम्रो भिन्नता हुनुपर्छ। र त्यस भिन्नताले चाहिँ प्रभुलाई चिनाउँछ है। प्रभुदा ङोसेना लमुला है, प्रभुदा ङोसेना लमुला। य्‍हाङ चाहिँ विश्वास तासिम चाहिँ है, तिला ह्रङ्बा चाहिँ य्‍हाङ चाहिँ सोल्बा छ्योत्बा लाबा भ्राबा, य्‍हाङ झगडा लाबा है, गिकसे गिक म्‍हिदा आज्‍यबा पाङ्बा तासिम य्‍हाङ खाइमा विश्वासी आता। थे सुङला चाहिँ विश्वासी। मत्ती 8को 15ले भन्छ, तिमीहरूको मुखले मलाई प्रभु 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 भन्दछ, तर तिमीहरूको हृदय चाहिँ मदेखि टाढा छ बिसिम है। मत्ती 15को 8ले भन्छ है, तिमीहरूको मुखले मात्रै मलाई प्रभु भन्छ, तर तिमीहरूको हृदय चाहिँ मदेखि टाढा छ बिबा मुला प्रभुसे। अनि प्रभु क्राबा मुला च्यागो, प्रभु कति क्राबा मुला, कति उजुला मुला, य्‍हाङला कति माया लमुला प्रभुसे है। य्‍हाङला कति य्‍हाङदा ग्याम कुसी चिबा मुला प्रभु, खाइमा खाला ङाला जा जामे कोलादुगु, ङाला खाइमा खाला बिसिम प्रभुसे ग्याम कुसी चिबा मुला। थे लमा य्‍हाङसे निरन्तर चा य्‍हाङसे प्रार्थनारी य्‍हाङ चितोजी, य्‍हाङ प्रार्थनारी निरन्तर, दोस्रो कोरिन्थी 5ला 17री बिमुला, निरन्तर प्रार्थना गर, निरन्तर प्रार्थना गर बिमुला य्‍हाङदा है। र आधार होइन। 9, 8, हामीमा पूर्ण भरोसा छ, बरु शरीरबाट अलग भएर प्रभुसँग रहन हामी चाहन्छौँ है। 8 पदले भन्छ, 5को 8ले भन्छ, हामी सम्पूर्ण भरोसा छ, बरु शरीरबाट अलग भएर प्रभुसँग रहन हामी चाहन्छौँ। हामी चाहिँ अलग रहेर, है, सबैदेखि अलग रहेर हामी चाहिँ प्रभुसँग हामी रहनुपर्छ है। प्रभुसँग हामी रहनु हामी पर्दछ। सबै कुराबाट अलग रहनु पर्यो हामी चाहिँ। सबै खाने पिउने कुरादेखि लिएर, झैझगडादेखि लिएर, छरछिमेकीदेखि लिएर हामी आफ्नो परिवारदेखि पनि हामी एकता परमेश्वरसँग सहेर रहेर हामी परमेश्वरसँग सम्बन्धमा रहेर उहाँसँग हामी जिउनुपर्छ। तब मात्र हामी बाँच्न सक्छौँ है। हामी, य्‍हाङ सो खमला य्‍हाङसे है, अब हामी अलग रहेन भने हामीले केही पनि गर्न सक्दैन हामीले। जब हामीसँग त रहन्छ भने हामीले केही पनि गर्न सक्दैन है, केही पनि गर्न सक्दैन। रहन्छौँ। 9, यसै कारण चाहे हामी शरीरमै हौँ, चाहे अलग रहौँ, उहाँलाई प्रसन्न तुल्याउनु नै हाम्रो लक्ष्य हुन्छ बिसिम पाङमुला चुरी है। र 10, किनकि हामी सबै ख्रीष्टका न्याय आसनको सामुन्ने खडा हुनुपर्छ। यसरी शरीरमा हुँदा आफूले गरे बमोजिममा हरेकले असल वा खराब प्रतिफल पाउनेछ। हालेलुया। है, असल र खराब के हो प्रतिफल? हामीले संसारमा रहँदाखेरि हामीले के गर्दैछौँ भनेदेखि है, हामीले परमेश्वरमा रहेर चाहिँ आज हामीले काम गर्नुपर्दछ है। किनकि हामी सबै ख्रीष्टका न्याय आसनको सामुन्ने खडा हुनुपर्छ भिमुला। प्रभुला गुङरी य्‍हाङ खडा तातोजी, य्‍हाङ याकर चितोजी य्‍हाङ चाहिँ, र शरीरमा हुँदा आफूले, ह्राङसे, आफूले गरे बमोजिममा हरेकले असल वा खराब प्रतिफल पाउनेछ। ह्राङसे खात्तिक लबा मुला ग्यात संसाररी चिमाखेरी, थे अनुसारला ग्यात य्‍हाङला, य्‍हाङसे थे है, य्‍हाङसे ग्यात याङ्बा है। असल र बमोजिममा हरेकले असल वा खराब प्रतिफल पाउनेछ। अनि असल गरे भने असल फल पाउँछ, अनि खराब गरे भने, होइन, त्यही खराब फल पाउँछ। अनि किनभने परमेश्वरले आज हामीलाई, होइन, आदमलाई, परमेश्वरले आज आदमलाई बनाउनुभयो, तर किनभने आदमलाई बनाए पश्चात आज परमेश्वरले के भन्नुभयो, जुन चाहिँ आज सुन्दर बगैँचामा आज दुईटा रुखको बोट छ, त्यहाँनिर चाहिँ आज जुन रुखको फल खाँदाखेरि चाहिँ तैँले रुखको फल खानु, यो रुखको नखानु भनेर भनेको थियो। तर जुन चाहिँ परमेश्वरले असल कुरा लिनुपर्ने ठाउँमा खराब कुरा चाहिँ आज आदमले लिनुभयो। आदम त्यो खराब त्यो फल चाहिँ उसले चुन्नुभयो है। तर किन चुन्यो भन्दाखेरि शैतानले आज आदम र हावालाई छल्यो है। तर छले पश्चात चाहिँ आज शैतानले चाहिँ आज यो रुखको फल खायो भने त तिमीहरू परमेश्वर जस्तै हुनेछ भिसी भनेर है, आज शैतानले चाहिँ छलेको कारण त्यहाँ छ, हामी पाउँदछौँ आज उत्पत्तिको 3 को वचनमा है। अनि त्यसरी अनि उनीहरू किन त गिर्यो भन्दाखेरि त्यही हो, आज मान्छे पनि कतिचोटि गिर्दछ। तर पनि मान्छेले कतिचोटि गल्ती गर्छ, कति भुल गर्छ, तर पनि हामी पश्चाताप गरेर हामी फर्किनुपर्छ परमेश्वरमा है। य्‍हाङ पश्चाताप लसी य्‍हाङ य्‍हाइ तोमुला प्रभुरी, प्रभुला ङामरी खातोमुला है। प्रभुला ङामरी खमा चा प्रभुले पाङ्मुला, ङाजा खाउ, ङा एदुगुला ङामरी खाला भिसिनम है। यशायाको वचनमा भनेको छ, यशायाला वचन पाङ्मुला, तिमीहरूको मेरो नजिक आऊ र म तिमीहरूको नजिक आउनेछु भिसिनम प्रभुसे पाङ्मुला। जा य्‍हाङ चाहिँ खाइमै प्रभुला ङामरी आनिमुला भिसम चा प्रभु खालि खामुला य्‍हाङला ङामरी, होइन, प्रभु खा खम्मला। य्‍हाङ चाहिँ के थारेङ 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 यार्बा य्‍हाङ, होइन। तिला बिजी, संगति बिजी, तिला ग्यात बिजी, य्‍हाङ यार्बा। जब भिमा चाहिँ प्रभुसे ग्यात ला खम्मला य्‍हाङला है, य्‍हाङला शरीर, य्‍हाङला सेमरी प्रभुसे ग्यात ला खम्मला। ग्यात लबा चा तिले भिसमी चुरी याकूबला बचनरी तिग्बा मुला है, ङा चुरी पाङ्मा है, पाङ्मा ह्राङदुगुला मुरी याकूबला बचनरी चुरी तिग्बा मुला, 2 ला चुरी है। याकूबला 2 ला चुरी 26 भिमुला चुरी है। जसरी शरीर आत्मादेखि अलग हुँदा मरेको हुन्छ, त्यसै गरी विश्वास पनि आत्मादेखि अलग हुँदा मरेको हुन्छ। त्यहाँ त है, कामदेखि आज है, जसरी शरीर आत्मादेखि अलग हुँदा मरेको हुन्छ, अनि जसरी आत्मा चाहिँ शरीरदेखि अलग भएपछि मर्छ, किनभने आत्मामा शरीरमा ऊ छ, तर उसलाई खाने भोजन उसलाई खानु छ भने उसले तागत पाउँछ, उसले शक्ति पाउँछ, उसले सामर्थ्य पाउँछ है, सामर्थ्य पाउँछ। र त्यसै गरी विश्वास पनि कामदेखि अलग हुँदा मरेको हुन्छ। अनि विश्वास छ अनि काम छैन भने ऊ दिनदिनै मर्छ है, दिनदिनै मर्छ, दिनदिनै सिबन सिबन निमुला। तिले भिमाखेरी चा कदे ह्रङ्‌बा म्‍हिदुगु, ह्राङला कदे जाजा म्‍हि कोलादुगु चा कदे ह्रङ्‌बा है, प्रभुरी विश्वास लाजी, तर कदे ग्‍याचे कदे तिक्‍सी लामाखेरी थेन्दुगु थारेङ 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 ताबान मुला है। तर मैले विश्वास गरेको छु भन्छ, तर विश्वासले खानु दिँदैन। उसले विश्वास गरेको हुन्छ, काम गर्नुपर्छ। तर अब म काम गर्छु, तर मैले काम गरे पश्चात मैले विश्वास पनि गर्नुपर्छ। दुईटा कुरा छ सदा है, दुईटा कुरा छ मान्छेको जीवनमा। अनि हामीले दुईटा कुरा त हाम्रो जीवनमा लागू भएन भने हामीले काम गर्न सक्दैन है, काम गर्न सक्दैन, विश्वास र काम। किनभने दोस्रो यहाँनिर थेसलोनिकी नि यहाँ भनेको छ है, यहाँ दोस्रो थेसलोनिकीमा यहाँनिर भनेको छ। म हजुरको माझमा पढ्न चाहन्छु। दोस्रो थेसलोनिकी 3:10 मा भन्छ है, तिमीहरूका माझमा हुँदा हामीले तिमीहरूलाई यो आज्ञा दिएका थियौँ, कसैले काम गर्दैन भने त्यसले नखाओस्। हालेलुया है। यदि चा म्‍हिसे चा है, मतलब विश्वास मुला छ नि, त्यसै ग्यात लउ भिबा मुला है। तिमीहरूका साथमा हुँदा हामीले तिमीहरूलाई यो आज्ञा दिएका थियौँ, कसैले काम गर्दैन भने त्यसले नखाओस् है। अनि अब हामीले काम गरेन भने किन त खानु, होइन? तर खानुको लागि किन? शरीरको लागि, पुष्टिको लागि, हामीले शरीरको लागि, आत्माको लागि आज वचन खानुपर्छ। आज किनभने आज मत्ती 4:4 ले भन्दछ, आज मानिस रोटीले मात्र होइन, तर परमेश्वरको मुखबाट निस्केको प्रत्येक वचनले मानिस जीवित रहँदछ भनेर है। आज याकूब, आज मत्ती 4:4 ले भन्छ, अनि लुका 4:4 ले पनि यही भन्दछ है। आज परमेश्वरको वचन है, आज किनभने आज मुखबाट निस्केको प्रत्येक वचनले मानिस जीवित रहँदछ भन्छ। त्यो आज हामी जीवित रहनुपर्छ परमेश्वरको राज्यको निम्ति, हामी संसारको निम्ति मात्र होइन, हामी संसारको निम्ति हामी बाँच्छौँ त, हामी खाना खाएन भने हामीले के गर्न सक्दैन, हामीलाई तागत हुँदैन, शक्ति हुँदैन, सामर्थ्य हुँदैन है। य्‍हाङदा तिगै ला हमला य्‍हाङ, तर हामीलाई परमेश्वरको वचन चाहिन्छ। तर आज हामीलाई कसले बनायो त संसारमा हामीलाई, होइन? खाल्‍से सोजी य्‍हाङदा संसाररी, चु म्‍हिलुकी नवा स्‍याङ्बा खाल त भिबा म्‍हिदा पत्तान आरे, म्‍हिदा थान आरे, है? खाजिबा साङ्गे होता भिबा थान आरे। चा ते प्रभु येशू साङ्गेसे य्‍हाङदा चा स्‍याङ्बाला मुला साप्राला ग्‍याम, साप्राग्‍याम म्‍हि सोबाला मुला। उत्पत्तिला 2ला 7री भिबा मुला है, माटोबाट मानिस बनाउनुभयो र मानिसको नाकमा जीवनको सास फुकिदिनुभयो र मानिस जीवित प्राणी भयो भिसी पाङ्बाला मुला है। र य्‍हाङ जीवित प्राणी तबा मुला, जब चा य्‍हाङसे प्रभुदा मोइबा लतोःजी, प्रभुदा सिस्‍सो लतोःजी, य्‍हाङसे दिनदिन य्‍हाङसे प्रार्थनारी चितोःजी, य्‍हाङ दिनदिन सेवा संगति सेतोःजी य्‍हाङ, है, य्‍हाङ जम्‍मान ह्रो ह्राङदा य्‍हाङसे माया लतोःजी, जम्‍मान मण्‍डलीदा माया लतोःजी, है, प्रभुसे कति ल्‍हाना य्‍हाङदा माया लमुला। चुह्रङ्बा य्‍हाङला संसारला खजिबै परमेश्‍वर संसारला साङ्गेसे खजिबासे माया लबा आरे संसारदा। किनभने प्रेरितको 4को त्यहाँनिर 12 भन्छ, मानिसको बिचमा कुनै नाउँ दिएको छैन भिसिना भिमुला है। प्रेरित 4को 12मा, मानिसको बिचमा कुनै नाउँ दिएको छैन। उनी ईश्‍वर, उनी परमेश्‍वर हुनुहुन्छ है। थेनोन प्रभु मुला, थेनोन प्रभु आबा हिन्‍ना। र य्‍हाङला लागि य्‍हाङला गुङरी खाल मुला? थेन प्रभु मुला। त तिले भिसम य्‍हाङदा उत्पत्तिला 18 पदरी भिमुला, मानिस एक्लो रहन असल छैन, त्यसको निम्ति म असल सहयोगी म जुटाउने भिसिनम प्रभुसे पाङ्मुला। चा संसारी याकर्सी आता य्‍हाङला लागि परमेश्‍वर जोडी खिबा मुला, य्‍हाङ लागि य्‍हाङला करङ पिनोमुला। थे चा य्‍हाङसे खादे ह्राङला दिमजान्‍दा माया लतोःबा है, आफ्नो शरीरलाई जस्तै माया गर आफ्नो श्रीमतीलाई भिमुला। र थे लमाखेरी य्‍हाङसे तिनीला वचन चाहिँ ह्राङदोगोला गुङरी आशिष तबा मुला भिबा ङादा विश्‍वास मुला। र ङादा ङाने विश्‍वास ङादा आशिष तमुला। तिनीला वचन चाहिँ ह्राङदोला सेमरी थोन्‍बा मुला। र चु वचन ङादाले इतेन थान्‍तोःजी र ह्राङदोला गुङरी जम्‍मानन जय मसीह मुला। जय मसीह, धन्यवाद य्‍हाङला पास्टर आप्‍दा। परमेश्‍वर मोलम दोन्‍स्‍युगै। एकदम शक्तिशाली परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन सुङस्‍युजी। साँच्‍चिन य्‍हाङला चु ल्‍हुइ, चु दिम है परमेश्‍वरला आत्‍माला दिम, आत्‍माला मन्‍दिर हिन्‍ना। य्‍हाङला आशा, य्‍हाङला भरोसा चा स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सारी निबा हिन्‍ना। हालेलुया। स्‍वर्गला थे दिमरी निबाला लागिर य्‍हाङ तयार ततोःला, स्‍वर्गला राज्‍य निबाला लागिर तयार ततोःला। थेला लागिर य्‍हाङसे उत्साह पिन्‍तोःला य्‍हाङला म्‍हिगदे, य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आले, य्‍हाङला नाना आङागदेदा। हालेलुया। परमेश्‍वरला उपस्थिति, परमेश्‍वरला मायारी, परमेश्‍वरला अनुग्रहरी य्‍हाङ निबाला लागिर य्‍हाङ तयार ततोःसेल मुला। साँच्‍चिन चु बचनसे सुङ्बा अन्‍छार य्‍हाङ एकदमनोन सेमहेन्‍से तयार तसी य्‍हाङला चु ल्‍हुइ आत्‍माला दिमदा चा य्‍हाङसे तयार लइ थान्‍तोःमुला। य्‍हाङला जीवन, य्‍हाङला चु ल्‍हुइ चा प्रभुला पवित्र आत्‍मासे छाप ठोक्‍बा, पवित्र आत्‍माला बैना मारब लबा जीवन हिन्‍ना। चु चा आत्‍माला दिम हिन्‍ना। चु दिमदा य्‍हाङसे सुरक्षित लतोःमुला। अनि य्‍हाङला स्‍वर्गला थे दिमरी निबाला लागिर चा तिनीला बचनसे भिबा अन्‍छारन, तिनीला बचनसे सुङ्बा अन्‍छारन य्‍हाङ साँच्‍चिन है, य्‍हाङला बचन अन्‍छार भ्रबारी य्‍हाङ तयार ततोःसेल मुला, ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। ताला य्‍हाङ चु धुइरी य्‍हाङला चु तामाङ जुम सेवा संगतिरी तिनी जोडब तस्‍युबा जम्‍मादा स्वागत मुला। य्‍हाङला गुङरी छार हालै फेप्‍खबा मुसम ह्राङनीसे ह्राङला छान सुङ्बारी खम्‍सेल मुला। य्‍हाङ गिसे अर्गुदा ङोसेसी गिसे अर्गुदा प्रार्थना लम्‍याङ्सेल मुला। य्‍हाङला मकवानपुरग्‍याम य्‍हाङला आले मुला चुरी। है, लो आले ह्राङला परिचय दोन्‍स्‍युगो य्‍हाङला नाम्‍साग्‍याम जय मसीह स्वागत मुला। आला सावन हबारे। जय मसीह। जय मसीह, खुसी तजी। जय मसीह। ङाला मिन चा राहुल तामाङ हिन्‍ना। ङा बकैया नोगला मकवानपुर हिन्‍ना। ल्‍हानान खुसी ङम्‍जी। तिनीला धुइ चु समयरी है, सेवारी अनि तामाङला याकर गिक य्‍हाङला कति ज्‍यबा ज्‍यबा वचन थेजी, बजङजी य्‍हाङला होला य्‍हाङला, सर्गा य्‍हाङला ल्‍हानान थुजेछे मुला। परमेश्‍वरसे ल्‍हानान आशिष दोन्‍गै। ल्‍हानान खुसी ङम्‍जी। अनि ह्राङनीला जुमरी खाने खम्याङ्‌मा प्रभुदा ल्‍हानान थुजेछे। ताला य्‍हाङला राहुल आलेदा एकदम परमेश्‍वर मोलम दोन्‍स्‍युगै। खबा दिनगदेरी जोडब तस्‍युगो य्‍हाङला चु तामाङ जुम सेवा संगति हरेक नाम्‍साला तामाङगदेला गुङरी धोला तोःमुला, हरेक नाम्‍साला तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङाला गुङरी य्‍हाङला परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन धोला तोःला, य्‍हाङला तामाङ य्‍हुलबादा येशूला राज्‍यरी भतोःला। हालेलुया। चु जिम्‍मेवारी चु गे चा य्‍हाङ जम्‍माला हिन्‍ना। हालेलुया। ह्राङनीला य्‍हाङ जम्‍माला हिन्‍ना चु, य्‍हाङ खालि मदन तामाङला जेखेन आहिन, य्‍हाङ बेनन ख्रीष्‍टला जाजामेगदेला हिन्‍ना। हालेलुया। ताला अर्गु ह्राङनी खालैनोन य्‍हाङला चुरी छार तिनी जोडब दस्‍यु मुसम, ह्राङनीदा स्वागत लला। ह्राङनीला मिन पाङ्‌बारी खम्‍सेल मुला। य्‍हाङला लीला तामाङ हो। हाल हाल मुला चुरी ह्राङनी जम्मासे भिडियो ढ्वाङ युसम आज ज्याबा हेलै य्‍हाङ जम्मा ढिक्‍सी गिक्सी अर्गुला स्याल सिबन य्‍हाङला परमेश्‍वर आबादा प्रार्थना लबारी खम्‍सेल है। जम्मादा स्वागत मुला ल। हालेलुया। ह्राङनीला तिगै मुसम सुङस्‍युगो, प्रार्थना विषयगदे अनि विशेष लसी ह्राङनीला है तिगै मुसम सुङस्‍युबारी खम्‍सेल मुला है। तिगै सल्लाह सुझाव य्‍हाङला चु तामाङ सेवा लागिरी सल्लाह सुझाव मुसम ह्राङनीसे दोन्‍बारी खम्‍सेल मुला। अनि विशेष लसी ह्राङनीला अझै तिगै सल्लाह सुझावगदे मुजी भिसम ह्राङनीसे इमेल लबारी खम्‍सेल मुला, मेसेज लबारी खम्‍सेल मुला। य्‍हाङला फेसबुक अनलाइन च्यास्युबा बेनादन परमेश्‍वर मोलमदन छुके ह्राङनीसेनोन य्‍हाङला चु तामाङ भाषाला सेवा संगति परमेश्‍वरला मैको लबा गेदाङला लागिरी अझै ह्राङनीला तिगै जिज्ञासा गुनासोगदे मुजी भिसम ह्राङनीसे इनबक्सरी य्‍हाङला मेसेन्जररी ह्राङनीसे सल्लाह सुझाव दोन्‍बारी खम्‍सेल मुला। य्‍हाङला चु पेजरी य्‍हाङला ठेगानागदे मुला, थेरी ह्राङनीसे ङ्‌योइबारी खम्‍सेल मुला है। लासो फ्‍याफुल्ला। मानसिङ आस्‍याङ। जय मसीह। लासो फ्‍याफुल्ला, तिग मुला सुङस्‍युगो। मेरो एउटा समस्या छ। हजुर, भन्नुहोस्। अस्ति पनि भनेको जस्तो लाग्छ मैले। मेरो श्रीमतीको नागरिकता हराएको, मैले परिचय पत्र बनाउन पाएन। मेरो वृद्ध भत्ता पनि अब काट्ने भयो। त्यसैले अब कसरी बन्छ यो परिचय पत्र कसरी बनाउने हो? जिल्ला प्रशासनमा वडाको मान्छेहरूको हृदयमा बोल्नु भएको होस्, परमेश्वर भनेर प्रार्थना गरिदिनुहोस्। त्यही अनुरोध गर्दछु है। ल, य्‍हाङला मानसिङ रुम्बा, मानसिङ आस्‍याङला विषय आस्‍याङला जहान नागरिकता माभाइलामा, अनि परिचय पत्र आसोभाइलामा, वृद्ध भत्तागदे, तिग तिग भत्तागदे रोकब दबन मुला, य्‍हाङसे प्रार्थना लइ। दादी अब एकदम जो होजा परिचय पत्रला आरेसैनोन, जम्‍मान नागरिकताग्‍याम जम्‍मान गे ताला भिसी चुरी अन्तरिम आदेश य्‍हाङला, के अरे, सर्वोच्चग्‍यामसे जारी लमुन है। ह्राङनी एकदम थे आरेसैनोन य्‍हाङला ह्राङला नागरिकता मुजी भिसम थे परिचय पत्र आरेसैनोन य्‍हाङदा गे पिन्‍ना भिसी ताम लबान मुला। सकेसम्म थे आरे बन्‍जी अब य्‍हाङदेन छ्‌याम नागरिकता मुजी भिसम ताला। विशेष लसी मानसिङ आस्‍याङला जहानना नागरिकता मामुला, थे येशूला मिन्‍दी अर्गु सोबारी खम्गै भिसी य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी प्रार्थना लला। बेनादन दोःसीनोन य्‍हाङला चु गेदाङदी स्वागत लबान, य्‍हाङला चु तामाङ जुम सेवा संघ सञ्चालन लबा लागिरी य्‍हाङला टिमदा य्‍हाङला कोलागदे य्‍हाङला लागिरी ह्राङनीसे प्रार्थना लस्‍युगो। य्‍हाङला उद्देश्य, य्‍हाङला लक्ष्य भिजा जम्‍मान तामाङला गुङरी परमेश्‍वरला बचन दोना लबा, सत्यला समाचार दोना लबा, साँचो परमेश्‍वरला आराधना लबा हिन्‍ना। है, य्‍हाङला उद्देश्य तिगैनोन आरे। हालेलुया। ताला य्‍हाङला पास्टर रुबेन आस्‍याङ तिगै सुङमा। लासो जय मसीह। तुम्बा विषय ताकि लासो जय मसीह मुला। जय मसीह। तिनी बस गरे सदर आसिन तला आखम तला र पनि प्रभुसे थायो मुला। र तिनीला विशेष विषय चाहिँ ङाला तिनी 29 तारिक तिनीला चु क्यानाडाला ङाला जुगलारी चाहिँ नान्दुक जम्मन स्कुलरी धाप्ताजी। र चु मसिन नान्दुकला लागि, स्कुललाई जम्‍मान लागि य्‍हाङसे जम्‍मानसे प्रार्थना लइ पिनौ, नान्दुक लागि स्कुलरी हात बढ्ता खम्गै पढ्लाउ लागि थेन्‍दा अझै ज्ञान खा बुद्धि खगै, अनि सेम पिन खम्‍गै भिसीनम प्रार्थनारी ढान्सी पिनौ। ङाला जामे स्‍याङ्बा मुला, स्‍याङ्बा स्‍या, ङाला भिरी जामे कान्छी अनुग्रह तामाङ हो। ङाला जाला मिन, जाला जामेला मिन चाहिँ रोमी, प्रोनिसा हो, प्रोनिसा तामाङ। अनि तिनी चाहिँ स्कुल हप्ताजी, जम्‍मान चाहिँ प्रार्थना ढान्सी पिनौ है। ल सैना जम्‍मान जय मसीह। ताला लासो, लासो, ह्राङदा धन्यवाद थुजीछे मुला। य्‍हाङला रुबेन, पास्टर रुबेन आस्‍याङला जाजामेला लागिरी, अनि परिवार लागिरी, जम्‍माननलाई जादुगुला, नातिदुगुला पढाइ लागिरी य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी प्रार्थना लसे मुला। य्‍हाङ थेरङ लसीन य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी य्‍हाङला परमेश्‍वरदा मैको लबान य्‍हाङला गेदाङ, य्‍हाङला सेवकाइ लागिरी य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी प्रार्थना लइ। ताला चु धुइरी य्‍हाङला पास्टर राज रुम्बा मामा हेटौडाग्‍याम मुला। तर अन्तिम तिनीला प्रार्थनाला चु गेदाङला ङाइ आस्याङला छ्‌यारे धन्‍ना। हाबा दिन निजा आस्याङ वचन बादोजी आस्याङ। जय मसीह, स्वागत है ह्राङ रदो निगा चु समय। जय मसीह, जय मसीह। ना, काठमाडौँ रे। दादा काठमाडौँ रे वा? हजुर, हजुर। ल। अनि मामा काठमाडौँरि मुसी चु ग्याम आदोगबा चु, एकदम जकी ज्याबा देन माले चुक दोखा फेप गदो रि नांगार लो। साला माले। ल, ल। मामा। जेसा माल्ला देंगा, सरी। ए, ए, ह्याङला जे, ल, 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 एकदम स्वागत मुला आस्याङदा ल। ताला, आस्याङजी प्रार्थना स्याङस्यु गरिदिने लागिरि। ल। हुन्छ, हामी प्रार्थना गर्छौँ। ओ, हालेलुया, धन्यवाद। स्वर्गदेन जम्बुलिङ माले। प्रभु गदेला प्रभु, ला गदेला ला, ग्ले गदेला ग्ले, ङन्दा वास्ता लबा परमेश्वर, ङन्दा फिक्री लबा परमेश्वर, ह्राङदा धन्यवाद मुला। तिनी ज्याबा दिन, ज्याबा दुई शक्तिशाली। किनकि परमेश्वर तपाईँले प्रभु हामीलाई आजको यो समय अनि यो संगति गर्न प्रभु तपाईँले मौका अवसर दिनुभयो। तपाईँ यीशुलाई धन्यवाद परमेश्वर पिता। प्रभुजी आफ्नो भाषामा साँच्चै तपाईँको आराधना गर्न पाउँदा, तपाईँको महिमा गर्न पाउँदा अनि तपाईँमा खुसी छु, आनन्दित छु प्रभु। अनि आजको संगतिमा सुरुदेखि अन्तिमसम्म परमेश्वर तपाईँले सहायता गर्नुभयो। पवित्र आत्मा परमेश्वर भइकन प्रभु हाम्रो माझमा उपस्थित हुनुभयो। जतिजना जुन जुन ठाउँमा जोइन हुनुभयो प्रभु यीशु, जोडिनुभयो, हरेकको जीवनमा तपाईँ परमेश्वर हुनुभयो। तपाईँ धन्यवाद प्रभुजी। अनि आफ्नो दास अनि साँच्चै नै प्रभुद्वारा जुन वचन तपाईँ परमेश्वर स्वयं बोल्नुभयो त्यसको निम्ति धन्यवाद परमेश्वर पिता। प्रभु साँच्चै नै जतिजनाले यो वचनलाई सुन्दै हुनुहुन्छ, जतिजनाले यो वचनलाई हेर्दै हुनुहुन्छ परमेश्वर पिता, सबैजना साँच्चै परमेश्वर तपाईँको वचनद्वारा जिउन हिँड्न सकेको होस् प्रभु, धन्यवाद प्रभु। यो संगति, आजको संगति प्रभु तपाईँको हातमा राख्छु परमेश्वर पिता। आउँदो दिनहरूमा यसै गरी प्रभु सधैँ परमेश्वर तपाईँको महिमा गर्न सबैजना प्रभु भेटघाट हुन सकोस् भनी सबै बिन्ती प्रार्थना चढाउँदै आजको संगति तपाईँको हातमा राख्दै आशिष माग्छु यीशु ख्रीष्टको नाउँमा। आमेन। हालेलुया, जय मसीह। लसो लसो, तिनीला बचन लागिरि आस्याङदा परमेश्वर मोलम दोन स्योगै। प्रार्थना लागिरि ह्याङला मकवानपुर ग्यामसे फेप्खबा बालदा जय मसीह। मोसा मेमे जय मसीह लाना दरी ह्याङ रुबा तबा। जय मसीह, जय मसीह। जय मसीह नाना फुलमा तामाङ। त्याङला भक्तगण मेला लागि नै प्रार्थना दासिनु। थेनी शुभ बिउन मथ्यो। तिनी चिया हामनी नम्बर आदि नि ती ताजी बिन मोने मै चिया हामनी बिउन मथ्यो। ए ल, बक्ता स्यान ह्याङ सित लिङ बुइदोबा दोसी बुइदोला। ल ल ल ल। ठिक मुला, ह्याङ प्रार्थना लइ। ल तला, ह्याङ दोसी अब अर्को बिहीबार रुप तसे मुला। जय मसीह। जय मसीह लसो। ल दोसी अब हप्तारि ह्याङ रुप तसे, ल फ्याफुल्ला, जय मसीह। फेदिने लागि जय मसीह।